הנה, הנה, שתיים לים, שתיים לים. שלוש, ארבע, חמש. וואי, אנחנו רחוקים. מה? שום דבר, כיוון הים, נפל לים, נפל לים. יואי, נפל לבת ים, נפל לבת ים. אלון, כנס, ההורים שלי ברחוב! אין לחץ, אין לחץ. יואו! מה זה? מה זה? الشوارع فضيت، كل العالم شردت. كله بركض، كله بركض. كله بركض، شرد. صورت، صورت فيديو. صورت فيديو أما نزل، أنا أبعت لك إياه. هلا، هلا، ما بتشوفهم إلا بتستنى الصواريخ. هيو، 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 قريب كتير. هذا ما انفجرش، هي انفجر. هاي كمان، هاي كمان، هاي كمان. دردك، دردك وبعيطوا. איפה האישה? איפה האישה? איפה האישה? كله عياط، كله عياط.